Azul fell-awen, azul a wid iqqaren azul. Amacahu. Tagi d yiwet tmacahut i ɣ-d-ḥekkun lejdud diɣen, bɣiɣ ad teqqim, wa de temps en temps akka ad tesmeḥsisem, ma yella wamek. Donc, ad tt-id-neḥku. Illa yiwen sselṭan zik, illa yiwen sselṭan, yexdem-asen-id aqlal i ṣṣḥab taddart. Yenna-yas: "Bɣiɣ ad ṭṭixreɣ, anwa izemren ad iṭṭef amkan-iw?" Dɣa ugad-nni akk ibɣan ad ṭṭfen amkan-is, ruḥen ar ɣur-sen. Yenna-yas yiwen, yenna-yas: "A sidi sselṭan, aql-i da, bɣiɣ ad ṭṭfeɣ amkan-ik." Yenna-yas: "Yerbeḥ, tebɣiḍ ad teṭṭfeḍ amkan-iw? I keččini?" "Ah, bɣiɣ ad ṭṭfeɣ amkan-ik." I kečč, i kečč, i kečč. Waḥed 10 medden akkenni. Taddart-nni ruḥen akk bɣan ad ṭṭfen amkan n sselṭan. Xaṭer sselṭan zik-nni, ih, yesɛa iqeddacen, yesɛa ijerdanen, yesɛa ikanaren, yesɛa kullec, meḥsub ma tuffɣa mi ara yeffeɣ, t-id-tebɛen akk medden. Lxedma ur txeddmeḍ ara, ma ad d-iffeɣ sidi sselṭan ad iḥewwes. I umbeɛd yenna-yasen: "Ihi, ma tebɣam ad teṭṭfem amkan-iw, tamezwarut, ad yi-d-tawim lǧefna n seksu ɣef yicc n uzger." Lǧefna n seksu ɣef yicc n uzger. Teqqarem les cornes, acciwen. Mi lǧefna-nni ad tt-tesserseḍ ɣef yiwen yicc n uzger. Ba, ba, ba. Yenna-yas: "Diɣen takit, ad tezluḍ baba-k, u ad tmeḍleḍ i lḥara-inek. Ad s-teɣzeḍ, ad tenɣeḍ baba-k, u ad tmeḍleḍ di lḥara." Ihi, awa, sselṭan-agi iwɛer. Yenna-yas: "Ihi, ad yi-d-tawiḍ aɛdaw-ik di ddunit." Yiwen yenna-yas: "Ḥasawa Muḥend Uqasi, deg wasmi d-nekker nettnaɣ." Wayeḍ yenna-yas: "Ḥasawa Malḥa Usemmum, tkerh-iyi d axeṣṣar, d taɛdawt-iw." Kul yiwen amek yettxemmim deg widak msakit. Yenna-yas: "Ad yi-d-ternuḍ aḥbib-ik n ddunit." Ba, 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 ba. Ruḥen s axxam, ttxemmimen. Yiwen yenna-yas: "A tameṭṭut," yenna-yas, "ẓriɣ, lɛar teshel." "Amek?" Yenna-yas: "Teshel maḍi." Yenna-yas: "Ad nɣeɣ baba, ad t-nemḍel, ad s-d-awiɣ aḥbib-iw Belɛid n At Ɛmer, aɛdaw-iw Ṣaleḥ Uqasi." Ini-as ma d lǧefna-agi, ini-as ɣef yicc n uzger, acu, ad nawi azger, ad nawi fell-as lǧefna n seksu, u xlaṣ. Ay, tenna-yas yelha. Iruḥ yenɣa baba-s, iruḥ isawel-as i umeddakel-is, i uɛdaw-is, nna-as ad nruḥ ar sselṭan bac ad ṭṭfeɣ amkan-is. Wwḍen. "A tewwiḍ-iyi-d lǧefna ɣef yicc n uzger?" Nna-as: "A sidi sselṭan, impossible. Ɛerḍeɣ, ɛerḍeɣ, sya ar da ad ixdem akka, ad izzenqer s wacciwen-is uzger-nni, iḍeqqer-iyi-d lǧefna-nni n seksu." Ini-as: "I wacu d-truḥeḍ, ihi? Tewwiḍ-iyi-d aḥbib-ik?" Ini-as: "Ata, Ɛmer Uqasi." "Aw, aw," ini-as, "xaṭi. I uɛdaw-ik?" Ini-as: "Ata." "Awa," ini-as, "wagi d aɛdaw-ik, yiwwas kan ad temsuɣalem, ad tefrum, ad tettuḍ, ad yettu, ad temsuɣalem. Wagi d aḥbib-ik, yiwwas kan ad tuɣalem d aɛdaw." "Awa," nekk nniɣ-as, "aɛdaw-ik n ddunit kamel, aḥbib-ik n ddunit kamel." Asya akkelli, isya winnat, isya Ɛumar, isya Belqasem, isya, yeggura-d yiwen, wagi d Ḥmed Aberkan, iḥrec Ḥmed Aberkan. Aba Ḥmed Aberkan yeṭṭef amkan-nni n sselṭan, ẓriḍ. Nniɣ-as i madam, nniɣ-as, iyya kan ɛawen-iyi-d. Acu? Nniɣ-am, iyya ɛawen-iyi-d. Ruḥ neɣza-yas tasraft, neɣza-yas la cave i baba. Nniɣ-as, win i m-d-yennan, ini-as yenɣa baba-s. Tenna-yak yirbeḥ. Nekk sɛiɣ yiwen uqjun. Illa yiwen ubuhal i taddart. Nesɛa yiwen ubuhal i taddart, Ɛmer At Ɛmer i s-neqqar. Ayya, arwaḥ ar da, ad d-iruḥ. Rfed wihin, rfed. Ečč, ad yečč. D abuhal. Nniɣ-as a madam, xdem-d kan lǧefna n seksu. Xdem-d lǧefna n seksu. Iḥrec Ḥmed abrid. Nniɣ-as i madam, azekka ad tedduḍ ɣer sselṭan. Oh, amek ad dduɣ? Nniɣ-as ad tedduḍ. Ad tezwir zdat-i. Ad nruḥ. Ad newweḍ ɣer uxxam n sselṭan. Yenna-ak acu i ken-id-yewwin akka? Nniɣ-as ruḥeɣ-d ad ṭṭfeɣ amkan-ik a sidi sselṭan. Oh, Ḥmed Aberkan yeṭṭef amkan-iw, d lekdeb akk. Yenna-ak tewwiḍ-iyi-d lǧefna n seksu ɣef yicc buzger? Ha, nekk wwiɣ-as Ɛmer At Ɛmer, wwiɣ-as abuhal-nni. Yewwi-tt akka gar ifassen-is. Nniɣ-as atan a sidi sselṭan lǧefna n seksu. Nniɣ-as sers-itt ar lqaɛa. Isers-itt. Kker ad telḥuḍ. Iruḥ. Meskin d ayennat, ccɣel ubuhal kan. Ccɣel buzger dɣa, abuhal, ad aɣ-imneɛ Rebbi ddeɛwessu nesla ɛla kulli ḥal, mi akka. Yenna-ak qila tufiḍ-tt-id. Yenna-ak i uḥbib-ik tewwiḍ-t-id? Nniɣ-as, bien sûr. Sawleɣ-as i uqjun-inu, Fox, viens ici. Iruḥ-d. Wteɣ s tɛekkazt, iskapwa iruḥ. Nniɣ-as, viens ici, yuɣal-d meskin. Nniɣ-as, a sidi sselṭan, twalaḍ? D aḥbib-iw neɣ ala? Axi wteɣ-t, iskapwa. Sawleɣ-as iruḥ-d neɣ ala? Ha, yenna-ak tufiḍ-tt-id. Yenna-ak ma mazal yiwet lḥaǧa. D acu? Aɛdaw-ik. Nekk wwiɣ madam yid-i. Nniɣ-as aɛdaw-iw ha-tt-an a sidi sselṭan. Ha-tt-an, d tagi d aɛdaw. Dɣa tezɛef. Tezɛef madam. Tenna-d, yah, ṣafi nekk i d aɛdaw-ik. A ẓriḍ a sidi sselṭan, wellah ma yezla baba-s. Wellah ar d la cave i s-yexdem. Ha, twalaḍ a sidi sselṭan? Ha, tzenz-iyi-d. D aɛdaw-iw neɣ ala? Yenna-ak tufiḍ-tt-id. Ixdem aberraḥ i taddart, ixdem nat la festivité. Aba Ḥmed Aberkan yuɣal d sselṭan i taddart. Tanemmirt-nwen, tamacahut-iw d tamecṭuḥt kan, lameɛna j'espère kan ad nesfaydi deg-s. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.